Ame o ye ken wipori nani go, go ati mana ne. Ane mani do chene. Ya, mene Yeti nano inga onkone, oji nga, ome biketa gote keningara kain, keningara ing, Amiria keniñana, obe tei tei wira, wo kamai taka kain. Tari iñem pona mai, mani anga, apenebo iya, manomai kekimopa. Bito anga ya gam yate mo koki manga, poni pet nani kana. Aye bane bete anodo kara. Oñenan dobe bankai. Anoka, edeninga oinga moni. Poni, ate ede oke eme, mani Yeti anangañe. Mo boto goba bito, imo ome done manenga bito. Ñowo ananga bi, edeninga oingamni kananinga, amba kai baka. Ina bane mana. Manomai manga apenekante kan bito mo yangai. Kete bito mani awene poñeni tei tei. Wi bo ayena kan tei tei. Doni kanda kaki na yate ni ya tapa aye nakimo do mangakaimpa. Ke ke yanga. Ana wa ayenga. Tei yani epeni dede mangakai. Iya monte nga. Boto ai te. Mani ni ko kanda bo. Ini keninga taka yani nani nga. Tei takakan. Yeti tei taka. Ye ye nani. Cho. Obe bate nani. Okama wengarai. Wengadi pona, menaga ne ki. Oke emente gote, obe taka mena, meni me, gimo tomena ina anga yangan kete, gote koma ayena. Nino mani namo taki tembe ino, amariyo bai kate. Imate ino, namenta poni, orani bakinani ingarani. Minkemo, ya, gomo minkemo. Menga adoni oke emente ponte. Wa ti manomai, oñena. Ye ye. Nana teniyara. Ya. Ñama tena, Worikowe enda di. Oin boko ñana, mempokan Yeti oinga gokai. Wana onkone ingara Amaria. Ongoñonani. Ye, bara. Mono obe takate mini pono. Yeme nengano, teama nengano ponanipa. Mempo obe ite taka ñana ni jama, bi mini pete ponanipa. Baramo i pona. Pon bete ingarani, mani. Betente ongoñonani, mempokan kowori ke, oinga te pokan. En mi ke mani nani, mami pokan tema, oingan kai mi, mi en bate. Wari nani de bo pa de ponani, betente. Onkiye ade, hi, onkiye, ai mi de, bina, mina, mani, arokan, arokan inga, heda nate mina, woda moñada, onkiye inga poni baki. Baki poni, monke ingarani, mani yebengarani. Yebede. Betente. Mempokan kowori, menengañe ne, menenga we. Ito bang ko tak, genera ne ko ina. Menente, yang kodo, menente ko ina, menenga. Wayomo warani, Waweiri ite. Kowori ko ima ingarani. Maninani Kowori ingarani. Pemonani kete Waweiri, nani go tenonte ingarani, engi mate. Nani tena. Tenonani tenonani. Nano teniyara. Worikowe ente na Yeti inabe, po, ñowo hom bane. Bede, tomina mani kete, wana are, mena warepo kewengarani, kewente mani ini pianani bagarani. Bayonani. Homo onte manda minke, hi, bare, ñowo bare anda pe manomai. Hi, pegate. Pekan ite, onke tan, onñena. Ito ano, ano la, Yeti tena mangi da ginani, mempokan ne ma, hong boi dari nani, bare. Bito wempo ingante takate kemi am, pegate. Eñente dani pegate. Bara, ana ñowo ana. Ñana maka, bare, tibi pegate. Opang opang mi, bare. Bito wempo ingante takate kemi am, ani gi, oka mai mani, bara. Ero mini mempo Yetikowe. Ñowo nge poni kewen mini, kewen mini, towempo inga obe ingante taka pemini indapa ni, mempokan ne ma, o enga, Yeti ingante, enga, ari kengarani. Wan yere yon bagarani. Mini poni kemini bake ni, nang jadi ara, ari mi, ombeni gara, ye, Yeti tena, mo Worikowe ba. Poña na, mempo inga takate ke ma, mo poni kemina bakeni an, pina pina kenani ko, ba nani kate. Engi mate. Wipo toni ingarani. Habe, habe, goto, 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 bi ingarani. Pibi awa da memo. Mona ite wayomo gote omoni anani, ayonga. Wayomo go kewe ni nani. Waweiri engi mate, ma ite mena nani tenongarani. Yeti tomeiri nani. Tenonani, Yeti, Waweiri nani, boti nani. Ore bai bi adi kengarani. Kenemani bakinani, ño. Ño, onon ke. Worang ke iri bakinani, tana. Kenamai ingarani. Ni keme ni bakinani mide ore bai kenani. Kenani mani ni wipo tote nanani ni. Nanteni ara ma imonga. Wa mokini nani iñomo kini, iñomo ke mini mani pi mai wa de be nanteni ara eñana. Wa ran anani Waweiri mamonte kenani jamna ma ara. Onkiyenani minani owogarani. Maninani yebengarani jam Yeti yebenani ni nani. Monya na ide wama ara. Worikowe nani ate kegarani. Mani kenani ide oronairi mani ide gogarani wipori. Maniñede nani godinke, ñimo poni mono bete mo deke. 1959 inapa. Mani iñomo betejanani, nani mani gorini. Mani i, mani mani angkai. Mani ingkai.